INDMO I.P halo despedida ho kontinjente Timor-Leste hodi bá partisipa iha kompetisaun ASEAN Skills iha Manila, Filipina, tinan ne'e. Iha kinta semana ne'e, Instituto Nacional de Desenvolvimento Mão de Obra Instituto Público realiza serimónia despedida kontinjente Timor-Leste, hodi bá partisipa iha eventu kompetisaun ASEAN Skills 2025 iha Manila, Filipina. Kompetisaun ASEAN Skills realiza ba dala 14 iha tinan ne'e, ne'ebé Timor-Leste ba dahuluk sei partisipa kompetisaun refere. Ida-ne'e sai hanesan kompetisaun abilidade tékniku no profisionál importante liu ba rejiaun ASEAN. Preparasaun ida-ne'e, desde ke kuandu ita tama iha diskusaun sira ba integrasaun ASEAN ninian, isu ida ne'ebé mak baibain ha'u sempre foti mós, i husu mós ba iha ita-nia bainaka sira husi Sekretariadu ASEAN ninian, atu oinsá mak Timor-Leste mós tama bá, para atu tama iha plataforma ida hanesan kompetisaun ida-ne'e, para atu bele bá aprende, atu bele hatudu mós talentu joven sira-nian, hafoin sira aprende iha sentru formasaun sira ne'ebé maka akreditadus iha Timor-Leste ne'e. Pela primeira vez maka Timor-Leste partisipa, mesmu ke ofisialmente ita sei integra ba ASEAN iha, anúnsiu ne'e sei halo iha outubru, maibé ASEAN konvida ona ita para atu bá partisipa. Timor-Leste mós foti hanesan palku ida fó ba ita para ita bele lori ita-nia joven sira atu bá. Sira ne'e selesionadu husi sentru formasaun sira ne'ebé maka akreditadu. Tantu sira balu ne'ebé mak tuir ona kompetisaun iha International Friendly Skills Competition ne'ebé maka iha tinan kotuk organiza husi INDMO. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus i Ministru Turizmu i Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hatete, iha mundu, abilidade maka iha valór liu ba ema ida-idak, tanba ne'e, nia husu ba kompetidór sira atu kompete ho orgullu, ho espíritu timoroan nian. I oportunidade ida atu hatudu ba iha mundu katak Timor-Leste iha joven sira ne'ebé iha abilidade, talentu no determinadu. Iha mundu ohin loron, iha abilidade maka boot ida-ne'e ne'ebé iha valór liu fali ne'ebé ema ida bele iha. Ba Timor-Leste, ita-nian traballadór kualifikadu sira maka ita-nian rikusoin boot ida. Ha'u hakarak dehan nune'e: kompete bá ho orgullu, kompete ho aten-brani, no kompete ho espíritu timoroan, nu'udar timoroan. Xapeu ne'ebé mak foin daudaun ami tau ba, haree hanesan simples xapeu, mas iha nia leten iha hela bandeira Timor-Leste. Signifika imi-nia hahalok. Kualkér momentu ida, imi reprezenta hela rai doben ida-ne'e, povu ida-ne'e. Ita-nia integrasaun rejionál ne'e kobre parte hotu-hotu. Inklui mós área sira ne'ebé ke ita-nia joven sira bá partisipa iha eventu sira hanesan ne'e. Ne'ebé husi governu fasilita prosesu hotu, i no mós finansia sira-nia viajen para iha ne'ebá, hanesan ohin ita-nia Vise-Primeiru-Ministru, Exelénsia Francisco Kalbuadi Lay, iha nia intervensaun, hatete katak ita la'ós para atu kompete para tenke manán, maibé se ita manán, ne'e Maromak nia grasa, maibé ita hakarak mós estabelese kontaktus ho ita-nia rejiaun, estabelese redes ho ita-nia rejiaun iha parte ida-ne'e, para depois iha futuru iha kolaborasaun, iha kooperasaun di'ak liután. Kompetidór Nenilton André Sousa sente kontente hodi reprezenta Timor-Leste partisipa iha kompetisaun ASEAN Skills. I ha'u sente orgullu tebes tanba bele reprezenta nu'udar Timor hodi bá kompete iha ASEAN. No ami labele promete katak kompetisaun ida-ne'e ami sei gaña medalla ou lori mai Timor, maibé bele promete katak ami sei lori imajen Timor ne'ebé di'ak hodi hatudu ba iha ASEAN katak Timor mós bele. Entretantu, reprezentante konkorrente Timor-Leste na'in-tolu maka sei partisipa iha kompetisaun ASEAN Skills 2025, ne'ebé sei kompete iha área servisu mak hanesan restaurante, soldadura no te'in. Partisipasaun ida-ne'e hanesan símbolu hodi hatudu Timor-Leste nia kompromisu atu harii forsa traballu ne'ebé kompetitivu no preparadu ba futuru no kontribui ba komunidade abilidade ASEAN nian.